Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, nado nɔ lá wɛn ɖagbe, kpoɖɔ nado má xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ má nukpinkplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn nado xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tunwun to mìtɔn ayi, nado ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ nado mɔyi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, bɔ mí sɔ mɔ jlɔjɛ to egbe nado sigan do wa kan lɔ ji to ojlɛ mítɔn ogbɛ kpo ogbɛsusu gege hwenu kpo, bɔ mí na to nukɔn yi to akpa atɔntɔ oɖɛ mítɔn tɔn na akɔta lɛ, kɛlɛ ɖiɖe mí ɖɔ ɖo ɖɔ osun 11tɔ lɔ, kɔgɔ na ɖe gbigbɔ Oklunɔ tɔn na mí wɛ nyi ɖɔ mí ni xoɖɛ na akɔta lɛ. Mí na bɛlɛ oɖɛ mítɔn kpodo kpɛdido kpo, bɔ ohangbe he mí na do do kpɛ na Oklunɔ to wema Sam lɛ tɔn mɛ, ota 117. E xia ɖo le ɖɔ: Mì kpa Oklunɔ, mì akɔta lɛ kpo, gbɛtɔ lɛ kpo, na ɖagbe wanyi etɔn klo klan dali mítɔn. Nugbo Oklunɔ tɔn sɔ to te kaka do yi do yi. Aleluya. A na ze gbe towe ɖo aga, a na ɖɔ nu do Baba. Un to ɖiɖɔ mɔ lɔ ɖagbe wanyi etɔn tin to te nugbo. Un to ɖiɖɔ ehe nyi nugbo etɔn lɔ mɔ to te. Ze gbe towe ɖo aga bo xoɖɛ ɖo mɔ: Baba, mí ɖɔ nu do we to Jesu sin yinkɔ mɛ. Na un to ɖiɖɔ mɔ lɔ, yɛ wɛ nyi Oklunɔ, yɛ wɛ nyi Oklunɔ to akɔta lɛ kpo kpatakpata kpo ji. Mɔ ɖe a nyi Oklunɔ to akɔta lɛ kpo ji. Mí wu gbɛtɔ lɛ, mí ke, mí wu we ahwlɛngan lɛ, ɖɔ ɖagbe wanyi towe e tin to te tɛgbɛ kaka do yi do yi. Mí xomla we na ɖagbe wanyi towe, e ma bu dodo we mɔ, e gan dabla to mí wu gbɛtɔ lɛ nukun mɛ, ṣigba nukun towe mɛ ma nyi nu dabla, nu yɔyɔ wɛ, e nɔ vɔ ji afɔnu afɔnu. Mí to kpɛ etɔn do. Yi okpɛ mítɔn bo yi kpikpa. Un to ɖiɖɔ nugbo towe to te, Jiwheyɛwhe gbɛɖotɔ, kaka do yi, bɔ nuɖe ma gan ɖiɔ ɛ. Mí wu gbɛtɔ lɛ mí nɔ ɖiɔ nugbo mítɔn, ṣigba nugbo yɛ Klisti tɔn, nugbo yɛ Jiwheyɛwhe tɔn, nugbo gbigbɔ towe tɔn, nuɖe ma tin bo ɖiɔ ɛ. Yi kpɛ towe bo yi kpikpa lɔ. Aleluya. Mí kpa we, se bo do acɛ ji. To Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mí do kpɛ lɔ te, nicɛ. A na sɔ yi gbe towe ɖo aga nado to kpɛ do na axɔɖuɖu etɔn to akɔta lɛ lɛ ji. Sɔmɔ ɖe awhan lɔ ma wo nɔ te ɖo, bɔ e tin bo to nukɔn yi ɖo, e to ye ɖe hu mɔ kɔtɔn to Izraɛli sin to mɛ wɛ a, kabi Russie ɖe kpodo Ukraine lɛ kpo wɛ a, kpodo RDC ɖe ati Soudan lɔ mɔ ati Arménie lɔsu to mɛ, tukla lɔ xwɛ kpo kpɛɖe, ṣigba mɛ ke tɔn bo jo xwe do, jo moto do, jo nu etɔn lɛ do, ye ma mɔ tɛn bo lɛ kɔ wa. Ṣigba to kpɛ lɛ kpo mɛ, un to li oxo Oklunɔ tɔn lɔ, mí nɔ do kpɛ to nu lɛ kpo mɛ. A na ze gbe towe ɖo aga na mí ni gan do kpɛ na Oklunɔ ɖɔ axɔlu etɔn tin to te to ayigba lɔ ji. Un to li ɖɔ ovi etɔn lɛ ɖe hwlɛngan gbɛ tin to ayigba lɔ ji, lɛblanu etɔn tin to te tɛgbɛ. Ze gbe towe ɖo aga bo ɖɔ nu do e ɖo mɔ: Baba, mí to nu ɖɔ do we, mí to nu ɖɔ do we, un to li ɖɔ mɔ lɔ, e ma nyla hugan ɖe te ɖo. Nugbo wɛ ɖɔ e ma nyla hugan ɖe te ɖo. Mí lɛ jlo ɖɔ mɔ lɔ, nu lɛ ni vɔ ji, nu lɛ ni yi nukɔn, ṣigba lɛkpo to alɔ towe mɛ, bɔ sɔn sɛ ɖe wa yi kaka wa sɛ ehe mɛ din ɔ, mí gbɛ tin to jijɔ bɔ mí nyi wa ze gbe mítɔn ɖo aga nado sɔ do ɖɔ nu do we, na yɛ nyi xixɔtɔ kpikpe to adodo mɛ. Yɛ wɛ nyi alixɔ na mɛ lɛ tɔ, oto lɛ cɔtɔ. Sɔ ɖe awhan lɔ lɛ siɛn sɔ to Izraɛli sin to mɛ kpodo Hamas lɛ kpo, yɛ Jiwheyɛwhe tin bo to kɔgɔ na lɛ kpo, mí yɔ na axɔɖuɖu towe tin to te tɛgbɛ. Yi okpɛ bo yi kpikpa. Na nuɖe ma nɔ jɔ sans que yɛ Oklunɔ ma mɔ ta na, ma mɔ nukunnumɛ na, eyo, nuɖe ma bu dodo we nɛ, nuɖe kpekpe ma bu dodo we. Enɛ wutu wɛ mí ze gbe mítɔn ɖo aga nado gan xomla we, nado gan do anu do we. Na Jiwheyɛwhe ya, na Mawu a nyi, huhlɔnnɔ yɛ nyi. Yi kpɛ towe bo yi kpikpa lɔ, se bo do acɛ ji. To Klisti Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mí xoɖɛ lɔ te, nicɛ. A na sɔ ze gbe towe ɖo aga nado sigan do ɖɔ nu do Jiwheyɛwhe, un to to hwɛndo lɛ ji. Mì mɔ ni akɔta na, to hwɛndo mɛ wɛ na bɛlɛ sɔn. Un to li hwɛndo wɛ nyi akɔta kleun, okɔ lɛ mɛ tɔn, ehe nyi oto lɛ mɛ tɔn kpodo ehe nyi acɛkpikpa ɖokpokpokpo. N ti gbe towe ɖaga bo ɖɔ nu do Oklunɔ ɖo hwɛndo towe ta mɛ. Tɔ Kristi cɛ to ahɔlu to hwɛndo lɔ mɛ, ni a yisenɔ nugbo, nyɔ ɛ ɖɔ mlɔ hinhɔn ɖe wɛ mi yi to hwɛndo lɔ mɛ, bɔ hwe ɖekpekpe nu ɖe a gbɛ tin to hwɛndo ene mɛ ni ɖɔ Kristi jɛn go a hɛn to nugbo nugbo mɛ, nugbo Oklunɔ tɔn na nɔ te to hwɛndo to mɛ. Ni nugbo Oklunɔ tɔn tin to hwɛndo to mɛ, bɔ a mɔ nukun jɛ mɛ bɔ eye wɛ nugbo. Ti gbe towe ɖaga bo ɖɔ nu do Oklunɔ. Okpɛvi, do gbe wɛ ga. Bɔ gbɛtɔ na ɖɔ: Baba, mi to kpɛ do ɖo hwɛndo mitɔn lɛ ji, ntoli hinhɔn to e tin to te tɛgbɛ to hwɛndo mitɔn lɛ mɛ. Yi kpɛ lɔ, yi kpikpa lɔ, Mawu Aklunɔ gigonɔ, kali aba sɔntolo skema andeli. Yɛ mɛ ma ɖike bɔ hun nylankan yɛmɛ tɔn, gbɛtɔ nylankan hwɛndo mɛ tɔn lɛ ye ti mo to hiho ɖɔ nu ɖo ta mi we di, ehe hinhɔn he a ta do hwɛndo ɖokpo ɖokpo mɛ lɛ, mi ɖɔ nu do we, mi ɖɔ nu do we, mi ɖɔ nu do we. Mi na okpa we, mi na kpikpa we, mi na yɛyi we. Axɔsu ɖaho, gigo gan, yi kpɛ bo yi kpikpa. Ma yi yɛ wɛ ɖo gbɛtɔ. Ma yi yɛ wɛ da ayihɔn. Ma yi yɛ wɛ da ayigba bo da gbɛtɔ de mɛ. Ma yi yɛ wɛ ɖo akɔta lɛ bo ɖo xwe lɛ bo ɖo hwɛndo lɛ. Ah, bɔ e ka nɔ wa jɔ bɔ gbɛtɔ nylankan, azɔn nylankan watɔ lɛ nɔ wa sia yi bo nɔ kpa vava na nu sika nɔ ɖu ahɔlu to gbɛtɔ ya ko daji, ɖe aze wa gbɔn ayigba ji. Bɔ ye na ɖɔ emi lɛ mɛ le wɛ, emi lɛ mɛ le wɛ, ɖe emi lɛ ɖɔ ɖo wɛ ɖo na yi ɖo, bɔ ni e ma yi ɖo mɔ, ye nɔ wa gɔ na nu jijrɛ, ye nɔ wa gɔ na nu nylankan wiwa. Shigba Jiweyɛwe, a ma ɖike bɔ nu ye to jijrɛ to kle kpodo zan kpo ɖekpekpe ciɛ ɖo mɛ ntu ye lɛ ji to hwɛndo lɛ mɛ, hwɛndo Bénin tɔn ya, hwɛndo lɛ wɛ he nyi agun, agunvi towe lɛ ɖo ayi ɖo to Afrika tomɛ fi lɛ wɛ a, to Europe alɔ fi wɛ a, to Amerika wɛ a, to Azia wɛ a, to ehe nyi continent e gbɔn ayigba gbosu ɛnɛ lɔ kpo kpata mɛ bɔ vi towe lɛ te, a ma ɖike bɔ hun nylankan ɖɔ nu ɖo hun dali mitɔn. N ze gbe ce ɖaga bo ɖɔ nu do we vivɛ vivɛ, yi kpɛ lɔ bo yi kpikpa lɔ, Baba, si bo do acɛ ji to Kristi Jesu sin nyikɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te, ni shɛ. Mi wana e nyi ɖɔ mlɔ mi na kɔn, mi na can to egbe nu e ji gbigbɔ Oklunɔ tɔn gɔ kɔ na mi ɖo wɛ nyi ɖɔ mlɔ mi na vɛ Oklunɔ, ntoli ɖiɖe gbigbɔ Oklunɔ tɔn hɛn mi bɔ mi mɔ nukun jɛ e mɛ to sɛ ɖe wa yi ɖɔ akɔta sukpɔ ciɛ Jiweyɛwe. Ye ma ba yi ɖiɖe Jiweyɛwe jro ɖo. Ye ma lɛn ɖiɖe Jiweyɛwe jro ɖo. Ye ma ze ɖiɖe Jiweyɛwe jro ɖo. Bɔ ni gbigbɔ Oklunɔ tɔn na ɖo hɛn ye mi ɖɔ mlɔ nu ɖe mi ɖɔ na mi lɔ, nu lɔ ma yi nu tata ɖe. Egbe ɖe n to ojrɛ lɔ sin awu wle, okɔ gɔ na fi e gbigbɔ Oklunɔ tɔn gɔ kɔ na mi jɛ. E to wema Jeremia tɔn mɛ, ota 10 afɔ 21. E hia ɖo le ɖɔ: Na ye lɛngbɔxɔtɔ lɛ tin lɛzun kanlin jomɛ bo ma ko sɔ kanbiɔ sɔn Oklunɔ de gba. Enɛ wutu wɛ ye ma ko ɖo yi nunyinyɔɛ ɖo zan. Ye sɔ vunvun lɛngbɔkpa yetɔn lɛ kpo. Bɔ ni a kpɔn, ni ye kpɔn ehe nyi hogbe enɛ lɔ to weta enɛ lɔ to Jeremia sin wema mɛ to ehe nyi yovogbe mɛ, de kinkan etɔn ɖevo ɖe gbɔnvo, kinkan lɔ ma yrɔ, e ma ɖɔ lɛngbɔxɔtɔ lɛ, e yrɔ akɔta lɛ sin axɔlu, mɛ e ɖu gan na akɔta lɛ, be président lɛ. E ɖɔ mlɔ ye ma lɛn nu kpɔn na ɖo din emi lɛ Jiweyɛwe bo na ɖo nyɔ ɖe ye na gɔ kɔ na oto yetɔn lɛ gbɔn. Bɔ ma din Jiweyɛwe lɔ mɔ bo na ɖo nyɔ ɖe ye na gɔ kɔ na to yetɔn lɛ gbɔn, e zɔn bɔ nuyiwa yetɔn lɛ ɖekpekpe ma tɔn ɖo dagbe ji. Bɔ mɛ yi ɖo yi okɔ gɔ na agun tɔn na ye, azɔn yiwa ha ye lɛ, ye gba ye mɛ, kpodo agun Oklunɔ tɔn ye sɔ gba e do. Bɔ ni mi kɔn bo can, mi na mɔ ɖɔ mɔ nu e do jɔ to ayigba ji fi din nɛ. Ntoli Kristi wa pɛpɛpɛ ma bo sɔn hun etɔn dai bo ku bo fɔn to azan atɔntɔ gbe. Bɔ mi nɔ ɖɔ ɖɔ mɛ ɖekpekpe yise, mɛ lɔ na mɔ hwlɛngan. Nugbo mi yise lɔ, mi mɔ hwlɛngan. Shigba be hinhɔn mitɔn ka ta ɖiɖe jɛ ɖo? Ntoli ni ye kpɔn bo kɔn bo can, mi kpɔn akɔta he ko juwayi wɛ ɖo mi ɖo tin lɛ to wewe mɛ, mi na mɔ ɖɔ mɔ nukundoayi Oklunɔ tɔn sin mɛ ɖokpo nɔ tin to akɔta lɔ lɛ mɛ jan wɛ. Eyi mi kpɔn Babiloni ɖe to wewe mɛ, mi na mɔ ɖe Daniɛli e ɖu gan to dɔn, bo yin mɛ nɔ ta hinhɔn na ehe yin otogan ɖaho ɖaho ɖe to kɔ gɔ na ayigba blebu lɛ. Bɔ ye mɔ ɛ bo nyɔ ɛ ɖɔ mɛ he ɖo Jiweyɛwe. Bɔ nu e bu do ye bo dabla do ye lɛ, ye nɔ lɛ kɔ nu e mɔ Daniɛli. Mɛ sunnu atɔn he sɔ ho do Daniɛli lɛ, Shadraki, Meshaki, Abednego lɛ, ye sɔ mɔ ɖɔ mlɔ mɛ nɛ lɛ lɔsu, Jiweyɛwe to ye mɛ. Bɔ to jrɛ miwulɛ tɔn mɛ fi e, oto tɛ mɛ wɛ ye gan mɔ ehe yin numɔtɔ Jiweyɛwe tɔn, numɔtɔ Jiweyɛwe tɔn, mɛ gɔ na gbigbɔ Jiweyɛwe tɔn to to lɛ mɛ, to akɔta lɛ mɛ? Bɔ matin yetɔn lɔ to akɔta lɛ mɛ, matin tɛnmɛ na mi to akɔta lɛ mɛ wɛ zɔn bɔ akɔta lɛ do to ta sɔ yi de, nu makanmakan lɛ do jijɔ. Ntoli hwenu ye na yi gbeta lɛ, ye ma nɔ din Jiwheyɛwhe, ye nɔ yi gbeta bo na yi osɛn e nylankan do ɖyɔ osɛn ɖagbe. Bɔ enɛ lɛ kpo nɔ wa hɛn xomɛgble Jiwheyɛwhe tɔn wa do akɔta lɛ ji. Wɛ mi na ze gbe mitɔn ɖaga bo na ɖɔ: Otɔ, xota ehe, xo nugbo wɛ ɖɔ to oto mitɔn lɛ mɛ, mi yigbe bo nywɛ ɖɔ mlɔ togan lɛ, ye ma mɔ ehe yin nunywɛntɔ sɔn Jiwheyɛwhe de. Mɔ yewu lɛ lɔsu ma sɔ ɖe afɔ yetɔn na ɖo sina mɔ agun lɛ wɔn ɖɔ: A, mi yi agun Jiwheyɛwhe tɔn, Jiwheyɛwhe de, aga mɛ aga. A, e nyɔn nu, e ɖo xixlɔn, e ɖo acɛ kpikpa, mi bo wa kplɔn mi sɔn e de. Yewu lɛ lɔsu ma sɔ bayi mɔ. Mi wa vɛ we ɖo ehe yin agɔjijɛ ta mɛ to ɖe, agɔjijɛ ɖaxo wɛ. Ze gbe towe ɖaga bo xoɖɛ. Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ, mi mɔ nukunnu jɛ e mɛ din ɖɔ mlɔ akɔta lɛ, akɔta gan lɛ, ye lɛ zun mɛ ma ɖo nunywɛ, bɔ ye ma sɔ xo kpɔn we, ye ma sɔ din we na do mɔ we. Bɔ nuyiwa yetɔn lɛ kpo, ɖe kpekpe ma tɔn ɖo ɖagbe ji. E nɔ tayi ɖi nu e tɔn ɖagbe ji, shigba to jɛ ɖe mɛ, to sa ɖe mɛ, to kla nɔ wa, ahwan nɔ wa. Mi mɔ to Israɛli to mɛ, mi mɔ to e yewu yin Palestine lɛ sin to mɛ, mi mɔ to Ukraine sin to mɛ, mi mɔ to Russie sin to mɛ, mi mɔ to Sudan, mi mɔ to RDC. Mi ma nyɔn to e ji e na sɔ wa jɛ ɖe bo ni, shigba mi mɔ ɖɔ oto e ma tin te lɛ, oto e ma na tɛn mɛ yin towe lɛ, na ɖo sikan do yi tɛn mɛ, na ɖo sikan do gɔkɔ na ye sɔn Oklunɔ de wa. Mi ja ayi, to lɔ lɛ kpo ja ayi. Mi vɛ we, agɔjijɛ wɛ, jale jona mi to Kristi Jesu sin yinkɔ mɛ. Jale jona togan lɛ. Baba, eyin togan lɛ ma tɛ wa ylɔ mi, n ɖɔ to hwe tɛgbɛ ɖe ɖɔ to ɖe lɛ tin to fi bɔ nywɛ bɔ yewu lɛ, e nɔ ɖe ge to ofi e yɛwhezɔnwatɔ lɛ to to nɛ lɛ mɛ, e nɔ ɖe afɔ etɔn bo nɔ yi togan de, bo nɔ yi kanbiɔ togan ɖɔ: Mi to fi lo, mi ɖɔ mi ni wa ɖɔ nu do we, na mi gan gɔ alɔ na we, ɖo be yɛwhenɔ mitɔn lɛ ye li lɛ bo yi kpɔn togan. Baba, eyin ye ma bayi jan wɛ, n vɛ we to zan ehe mɛ, jale jo agɔjijɛ mitɔn lɛ kpo na mi, ɖo otɛn mɛ a na mi, mi ma yi, mi ma yi, Jiwheyɛwhe, mi ma yi, mi ma yi, mi ma yi. Agɔjijɛ ɖaxo wɛ, jale jona mi. Ohun towe ni lɛ mi we, ohun towe ni vɔ sunsun ehe wɛ gble do ne sɛ, na ma ni vɔ gɔkɔ na mi bo ɖo mi ayi ɖo to lɛ mɛ ɖi ɖe yɛ Oklunɔ jlo ɖo na gigo towe. Se bo do acɛ ji. To Kristi Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xoɖɛ lɔ te, ni cɛ. Bɔ eyin mi wa kpɔn Isaiah sin owe mɛ, ota 8 afɔ 19, e ɖɔ ɖo le ɖɔ: Gbɔn xomɛgble Oklunɔ ahwankpa lɛ tɔn dali wɛ ayigba lɔ do do zinvlu, gbɛtɔ lɛ na sɔ tayi ɖi akan miɔn tɔn, mɛɖe kpekpe ma na hwlɛn mɛmɛsunnu etɔn ɖo ogbɛ. Wɛ ni mi kpɔn nu e to jijɔ lɔ, mi mɔ ɖɔ wangbɛna, e to hihlɔn, e to to yiyi to ayigba ji. Bɔ mɛɖe ma sɔ nɔ din bo na kpɔn mɛɖe tɔn dali. Bɔ ni gbɛtɔ tɛ to nugbo ɖɔ na nɔzo etɔn, nɔzo etɔn na vɛ do ɖɔ lalo ɖo e te. Mɛɖe ma sɔ din bo to mɛɖe na hwlɛn, ɖo ni mi kpɔn ɖe nɔ yi ɖo to RDC tata kpo Sudan kpo, ye hu gbɛtɔ sukpɔ mɔ kere fɔ ɖe hwe, ma nyɔn nu ɖe n gan ylɔ ɖɔ ɖo Ogungbe mɛ. Ohun gbɛtɔ tɔn wɛ sɔn ɖ'ayi. Bɔ mɔhun lɛ tin bo to axa do. Mi na vɛ Oklunɔ ɖɔ: Baba, miɔn xomɛ. Ze gbe towe ɖaga, mi ni xoɖɛ ɖo e mɛ. Baba, xomɛgble towe dali wɛ ayigba nɔ do zinvlu ɖo. Nu e cyɔn ayigba ji din, mi wa mɔ ɖɔ zinvlu wa ayigba ji. Mi vɛ we, jale miɔn xomɛ. Miɔn xomɛ ɖo akɔta lɛ ji, Baba. Miɔn xomɛ ɖo agun lɛ ji. Miɔn xomɛ ɖo oto lɛ ji, Baba. N vɛ we to Jesu sin yinkɔ mɛ, jale miɔn xomɛ. Fie mi vɛ toli te, fie mi ja gɔngɔngɔ te, fie mi ma yi tɛn mɛ mitɔn lɛ te, fie mi yin lalonɔ te, fie mi ma ɖɔ nugbo te, mi ma lɛn nugbo te, mi ma wa nugbo te, jale, jale jo agɔjijɛ mitɔn lɛ na mi. Xomɛ towe ni miɔn, Baba. Xomɛ towe ni miɔn. A sɔ gble xomɛ do mi blo. Etɛ mi gan wa xomɛgble towe nu? Etɛ wɛ mi yin xomɛgble towe nu? Jiwheyɛwhe, jale wa lɛbla na mi. Akɔta ɖe kpe wɛ ma gan ɖɔ emi mɔ kan, mi lɛ din ma gan xoɖɛ ne. Ah, mi ma nyɔn nu e na jɔ sɔ. Mi ma nyɔn nu e na jɔ sɔ, mɛɖe kpe ma nyɔ ɛ. Ze gbe towe ɖaga bo xoɖɛ bo vɛ Oklunɔ: Baba, oto e mɛ nu kɔ ma jɔ te lɛ, a ɖike e wa blo. Ni ɖɔ xomɛgble towe sin ehe yin kɔfo klo fla bo na kɔn ayi to to lɔ lɛ mɛ. Jale, lɛblanu towe, lɛblanu towe ni hɛn we miɔn xomɛ, Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Lɛblanu towe ni hɛn we ɖo suru ɖo to towe lɛ ji, ɖo ehe yin mɛ nudida towe lɛ ji, Baba. Se bo do acɛ ji. To Klisti Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xoɖɛ lɔ te, ni cɛ. Mi ɖo nukɔn yi jan wɛ. Heblu lɛ sin wema, ota 8 afɔ 10, e ɖɔ ɖo le ɖɔ: Na azan kpɛvi ɖe nugbo wɛ ye do nɔ do mɛkplɔnlɔ mi go, ɖile e sɔawuxia ɖagbe xlan ye ɖo, shigba ewɔ na ale mitɔn, na mi ni do nyi maxɛtɔ owalɔ wiwe etɔn tɔn. E do xia ɖɔ xomɛgble Oklunɔ tɔn ma nɔ dɛn, na jlɛ kpɛ ɖe wɛ. Shigba na mi sigan do yin lɛwe nɔ kpatakpata wɛ zɔn bɔ xomɛgble lɔ ɖo nɔ ci mɔ. A ni ze gbe ɖaga ɖɔ baba, ɖe kpekpe ɖe xomɛgble towe na su tɔ sɔ ɖo agun lɛ ji wɛ a, ɖo akɔta lɛ kpo ji wɛ a, mi ni yin lilɛwe nɔ. Nugbo ɖɔ hun Jesu tɔn ko lɛ mi we. Shigba xomɛgble, nu e jijɔ lɔ lɛ ni nyɔɛ na mi bo ɖe mi sɔn walɔ nylankan mɛ. Wuzu jijɔ nylankan lɛ mɛ, linlɛn nylankan lɛ mɛ. Na ma mi ni sigan ɖo nɔ gbɛ to nukɔn towe, na ɖo ɖu ɖagbe towe lɛ to gbɛ nɔ ayigba ji. Ze gbe towe ɖaga bo xo ɖɛ ɖo mɔ, baba. Mi vɛ we to Jesu sin yinkɔ mɛ na akɔta lɛ. Mi vɛ we na agun lɛ. Mi vɛ we na mɛ yin towe lɛ, na sɔ ɖe xomɛgble towe lɔ na tin sɔ, ni yin ɖɔ mlɔ eyin nu ni nyɔɛ na mi, ni yin nukplɔnkplɔn na mi, na ma mi ni vɔ jɔ to walɔ mitɔn lɛ mɛ, to zinzan mitɔn lɛ mɛ, to xoɖiɖɔ mitɔn lɛ mɛ, to linlɛn mitɔn lɛ mɛ, to nuwiwa mitɔn lɛ mɛ, to xɔ gbigba mitɔn lɛ mɛ, xwe gbigba mitɔn lɛ, xwe gbigba, ni ɖɔ xwe gbigba e mɛ ɖɔ ye ni gba xwe, nɛ bayi tito ɖaxo ɖaxo lɛ mɛ to akɔta lɛ na mi, baba, mi ni tindo lɛnvɔjɔ. Enɛ xomɛgble towe ma sɔ wa mi ji ba, shigba mi na nyɔ ɖɔ ni a gble xomɛ, e ma nɔ yin ɖagbe na mi. Mɔ to lɛ nɔ fɔn ɖo to ji ɖo nɛ, bɔ ye nɔ yi to ɖokpo lɔ mɛ nu, abe ye nɔ yi akɔta ɖokpo lɔ mɛ nu, bɔ tukla nɔ su, baba, a sɔ ɖike yin mɔ blo. Ɖike ni nyɔɛ na mi, na mi ni lɛnvɔjɔ, na hinhɔn towe ni ta, na ma jijɔho towe ni sigan su to ayigba ji. Se bo do acɛ ji to Klisti Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te, ni cɛ. Mi na kpɔn ehe yin owe ɖe to owe ɖo to Daniɛli sin owe kinkan mɛ, ota 9, afɔ 17 ɖo jɛ 19. E xia ɖo le ɖɔ: Enɛ wutu dinvie, Jiwheyɛwhe mitɔn e, tun to ayi xlan oɖɛ devi towe tɔn kpo ɖɔ xlan ovɛ etɔn lɛ, bo hɛn nukunmɛ towe na ɖo hunhun ɖo fiwiwe towe he yin ojɛvɔ ji na Oklunɔ tɔn wutu. Mi na nɔte ɖo ehe yin afɔ tintan lɔ ji bo na ze gbe mitɔn ɖaga ɖɔ Oklunɔ e, ɖo to towe ayi xlan ɖɛ mitɔn lɛ, jale tun to ayi xlan ovɛ lɔ. Hungan ɖe mi xo ɖo, ɖe mi xo to gbigbɔ mɛ lɛ, to towe ni yi, oto towe ni yi, ayiha towe lɔmɔ ni yi. Na ɖɛ mítɔn ni wa dlɛn, na nu e kɛntɔ ko hɛn gble to akɔta lɛ mɛ, to agun lɛ mɛ, to hwɛndo lɛ mɛ, tolivivɛ wutu, toli ma se tonu wutu, toli nu nylankan wiwa wutu, kple kpo kpakpata ni jijla ɖo gbɔn xixlɔn towe dali. Ze gbe towe ɖaga bo xo ɖɛ ɖo mɔ, baba, to Kristi Jesu sin nyikɔ mɛ. Mi xo ɖɛ ɖɔ enɛ wutu baba, jale mi vɛ we, tun to towe ayi xlan ɖɛ lɔ, tun to towe ayi, to jlɛ mɛ tun to towe ayi, ma andeli kapa sata la ba shemo. Mi nu e kɛntɔ ko hɛn gble to gbɛzan mítɔn lɛ mɛ, to ehe yin hwɛndo mítɔn lɛ mɛ, to ehe yin to mítɔn lɛ mɛ, to akɔta ɖawo ɖawo lɛ mɛ, to agun lɛ mɛ, tolivivɛ mɛjitɔ lɛ tɔn ya, togan lɛ tɔn ya, miwu lɛ lɔsu tɔn ya, agungan lɛ tɔn ya, baba jale mi vɛ we to Jesu sin nyikɔ mɛ. Jla kple kpo do, jla kple kpo do, vɔjlado sin hinhɔn towe ni mɔ nu e ko gble to gbɛzan mítɔn mɛ, nu e kɛntɔ ko de tu ne lɛ, nu e kɛntɔ ko fin lɛ, hinhɔn vɔjlado towe tɔn ni lɛ kɔ na ye wa to Jesu sin nyikɔ mɛ. Akɔta ɖe kpekpe he tin to ahwan mɛ, Israeli wɛ a, Arménie wɛ a, RDC wɛ a, Sudan wɛ a, Éthiopie kpodo Érythrée sin mɛ lɛ kpo, ɖe kpekpe he yin onu he na glɔ aliho na ehe yin lɛkɔ, a na ɖagbe wanyi towe tɔn ɖo to nɛ lɛ kpo ji, baba, za kple kpo se. Ntoli ɖɔ mi tin bo to ɖɛ xo, oto towe ni se ɖɛgbe mítɔn, baba, to Jesu sin nyikɔ mɛ. Ntoli ɖɔ mi tin bo to alio xɔ, lɛblanu towe ni kɔn ɖo akɔta lɛ ji. Ni ma nɔte ɖo akɔta lɛ kpo ba ji, akɔta lɛ ji kɛɖɛ blo, ni biɔ hwɛndo lɛ mɛ, ni biɔ agun lɛ mɛ, ni biɔ agun nukɔngan lɛ mɛ, ni biɔ hwɛndo sin mɛxo mɛxo lɛ sin ayiha mɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Na vɔjlaɖo ni tin, na ma mi ni sigan nɔ nyɔ ɖɔ nugbo a tun to ayi bo se ɖɛgbe mítɔn. Se bo do acɛ ji to Kristi Jesu sin nyikɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te. Ni cɛ. Afɔ 18 ɖɔ ɖo le ɖɔ: Jiwheyɛwhe ce, ɖe oto towe bo sɔ se, hun nukun towe lɛ bo sɔ kpɔn ojɛvɔ mítɔn lɛ kpo to ɖaxo he ye nɔ ylɔ gbɔn oyin towe dali kpo, na miwu lɛ ma hɛn ovɛ mítɔn na ɖo flɛ jɛ nukɔn towe na dodo mítɔn gba, adavo na lɛblanu towe ɖaxo lɛ. Bɔ a vɛ Oklunɔ ɖɔ baba, lɛblanu towe ni wa. A hun to towe kɛɖɛ blo, nukun towe lɔsu ni mɔ, nukun towe lɔsu ni mɔ. Bɔ ya mi lɛ na xo ɖɛ bo na wa mɔ ya. Jale ɖike mi ni wa flin mɛ na mi ɖɔ mi xo ɖɛ ehe lɛ, nugbo akɔta lɛ miɔ, nugbo mi mɔ jlɛ mimiɔ tɔn, mi mɔ jlɛ ehe lɛ jijɔho tɔn. Ze gbe towe ɖaga bo xo ɖɛ ɖo mɔ, baba. Mi vɛ we to Kristi Jesu sin nyikɔ mɛ. Mi to ɖɛ lɔ xo, mi to vivɛ we. To towe kɛɖɛ ni ma se blo, nukun towe lɔmɔ ni hun. A ni kpɔn nu e ko jɛvɔ to gbɛzan mítɔn lɛ mɛ, to hwɛndo mítɔn lɛ mɛ, to akɔta lɛ mɛ, to agun lɛ mɛ, to xweta ɖokpo ɖokpo mɛ, to ehe yin Arménie wɛ a, to ehe yin Israeli wɛ a, to ehe yin Hamas Palestine lɛ mɛ a, To Arabo Islamique lɛ mɛ wɛ a. Baba mi vɛ we to nyikɔ Jesu Kristi Nazareth mɛ, lɛ Yesu gigo towe, lɛ Yesu gigo towe, lɛblanu towe ni su, lɛblanu sin jikun ni ja, ni ja, ni ja, lɛblanu sin jikun ni ja do gbɛzan mitɔn lɛ ji, a do alindɔn mitɔn lɛ ji ma ante ko so kapa la pasi ko to gbɛzan mitɔn lɛ ji, lɛblanu jikun towe ni ja baba aya baba. Mari ba Arabo mi ni mɔ vɔjɔ, mi ni mɔ jlɛ ehe yin awubibɔ tɔn jɛ jijɔ tɔn to Jesu sin nyikɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te ni cɛ. Afɔ 21 lɔ ɖɔ ɖo le ɖɔ Oklunɔ e se, Oklunɔ e jona, Oklunɔ e tun to towe ayi bo wa na towe lɔsu tɔn wutu, na lɛblanu towe tɔn wutu. Jiwheyɛwhe ce, na to ɖaxo towe kpo omɛ towe lɛ kpo nyi yin ylɔ gbɔn onyi towe dali. Danieli wɛ to mɔ ɖɔ, wɛ to Oklunɔ vɛ do mɔ ɖɔ Jiwheyɛwhe ni tun to ayi, ntoli nyi etɔn wutu ni se ɖɛgbe mitɔn, ntoli nyi etɔn wutu ni kpɔn ehe yin mɛ ego, oto ego e ko ylɔ nyikɔ etɔn do lɛ, akɔta ego e ko ylɔ nyikɔ etɔn do lɛ, hwɛndo ego e ko ylɔ nyikɔ etɔn do lɛ, bɔ hwɛndo enɛ lɛ mɛ ye wa tin bo lɛ zun ehe yin hwɛndo e yi ɖo sa lele, hwɛndo ego ye to oxo ɖe ma na gigo Oklunɔ tɔn ɖɔ ɖo, bɔ ya e sɔ yin nugbo e zɔn bɔ ye ɖɔ xo mɔnkɔ lɛ toli hwɛndo enɛ ma sɔ anɔ te to Klisti Jesu mɛ, abe akɔta enɛ lɛ ma sɔ anɔ te to Klisti Jesu mɛ. Mi na ɖɔ na Jiwheyɛwhe ɖɔ, ci te yi hwɛndo enɛ lɛ hwlɛngan toli yinkɔ towe wutu. Yi akɔta enɛ lɛ hwlɛngan toli yinkɔ towe wutu. Yi agun enɛ lɛ hwlɛngan toli yinkɔ towe wutu. Xo ɖɛ lɔ ɖo mɔ xa mi to Jesu sin yinkɔ mɛ baba. Mi xo ɖɛ to Klisti Jesu sin yinkɔ mɛ. Oto lɛ wɛ a, ayigba, hwɛndo lɛ wɛ a, akɔta ye tin to dɔn gbɔn ayigba mɛ lɛ. Ntoli toli vivɛ, ntoli ma wa do to toli agɔjijɛ nylankan kɔnkɔ wutu. Baba toli yinkɔ towe ehe ko ylɔ do hwɛndo enɛ lɛ go, akɔta enɛ lɛ go, mɛ enɛ lɛ go, oxweta enɛ lɛ go, xwedo enɛ lɛ go, oto enɛ lɛ go. Hwlɛngan, wa lɛblanu Jesu bo hwlɛngan. To Jesu sin yinkɔ mɛ baba. Wa lɛblanu bo hwlɛngan. Wa lɛblanu bo hwlɛngan. Wa lɛblanu bo hwlɛngan bo tun ɖo te. Wa lɛblanu bo hwlɛngan bo fɔn ti te. Wa lɛblanu bo hwlɛngan bo jla ɖo. Wa lɛblanu bo hwlɛngan bo wa dagbe na oto enɛ lɛ, wa dagbe na akɔta enɛ lɛ. Na ma kɛntɔ ni mɔ ɖɔ mlɔ, emi mɔ ya. Ntoli Jiwheyɛwhe fɔn na to etɔn. Jiwheyɛwhe fɔn na akɔta etɔn. Jiwheyɛwhe fɔn na vi etɔn lɛ. Jiwheyɛwhe ma jo ye do. Se bo do acɛ ji baba. To Klisti Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te ni cɛ. Sekalia ota 9 afɔ 16 e ɖɔ ɖo le ɖɔ, Oklunɔ Jiwheyɛwhe yetɔn bo na sɔ hwlɛn ye to azan nɛ gbe di lɛngbɔ omɛ etɔn tɔn, na ye na tin di zannu ojɛgbakun ɖe tɔn he lɛ he yi sisɛ to ayigba etɔn ta. A na ze gbe towe daga ɖɔ baba kpa gbe towe wɛ, xo gbe towe wɛ, na ɖo hwlɛn mɛ nyi towe lɛ, mɛ nyi towe lɛ kɛlɛ di lɛngbɔ towe, na ɖo hwlɛn ye, na ɖo ɖe ye sɔn husudo etɔn lɛ mɛ. Jale bo hwlɛn mi gan, hwlɛn hwɛndo mitɔn lɛ, hwlɛn akɔta towe lɛ, hwlɛn akɔta mitɔn lɛ, hwlɛn oto towe lɛ, hwlɛn to mitɔn lɛ, hwlɛn hwɛndo mitɔn lɛ, hwlɛn ehe hwɛndo towe lɛ. Ze gbe daga bo xo ɖɛ ɖo mɔ baba to Klisti Jesu sin yinkɔ mɛ. Mi vɛ we do kpoɖokɔ, yɛ lɔsu ɛ ɖɔ ɖɔ emi na ci te to dɛrɛ mɛ, na ɖo sigan do hwlɛn akɔta mitɔn lɛ, mɛ mitɔn lɛ, ɖiɖe ehe lɛngbɔxɔtɔ nɔ xɔ ehe lɛngbɔ tɔn lɛ ɖo, bɔ ye na gɔ na gigo towe. Baba hwlɛn hwɛndo lɛ, hwlɛn akɔta lɛ, hwlɛn Izraɛli, hwlɛn Hamas lɛ lɔsu, yewo lɛ lɔsu, ye ɖo besoin hwlɛngan towe tɔn. Baba hwlɛn ye gan sɔn husudo ehe malɛnu tɔn si, ɖike ni mɔ hwlɛngan towe Klisti Jesu. Hwlɛn ye gan, hwlɛn ye gan, sauver ye baba. Sauver hwɛndo lɛ, hwɛndo to tukla mɛ lɛ, akɔta to tukla mɛ lɛ, asu kpo asi kpe to tukla mɛ lɛ. Hwlɛngan towe ni din ye mɔ, hwlɛngan towe ni din ye mɔ, na jawu ni jɔ. Se bo do acɛ ji baba, to Klisti Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te ni cɛ. Mi wana mi ma sɔ yi nukɔn hugan le. E nyɔ mi bo yi ŋdɔ do ce, bo yi ŋdɔ do mɛ ɖaxo Klisti Jesu tɔn. E sɔ yi hweɖenu to jlɛ ogbɛ susu gege tɔn hwenu. E ɖabɔ.